ई सासू सासू भी मिले नी जण दन, तो अपना अपना जमाई साहब की तारीफ तो करे ही करे है। अब तीन लुगायां बैठी घर के आंगणे, ने वात निकली की जमाई की। तो एक सासू बोली कि कई कूँ वो जीजी थारे, मार जमाई तो ऐसा मिल्या शर्म वाला के वान कदी। जदी मारे छोरी पे फोन लगायो नी मैं मिलवा वाते, तो बेचारा जमाई फटाक करीन छोड़वा आई गया वो। ने जदी आवे उन टाइम पे पगे लागे वो मारे। हाँ वो भाई जी का। एक बार कई व्यो वो जीजी थारे कई कूँ, एक बार जमाई ने मां नानी दोई आया, तब मैं लुगाया लुगाया बैठी थी बारता। तो बेचारा जमाई गाड़ी पे तो उतरी ने सबके पगे लाग्या हो, सबके पगे लाग्या। लुगाया बोली कि वास्तव में थार तो जमाई अच्छा मिल्या वो, बिल्कुल लाज हरम का। ने देखो तो सही। अब एतराक में दूसरी बाई बैठी थी पास में। अब वा बाई बोली कि देख जमाई तो हमारे भी ऐसा मिल्या है कि वान कदी बीवी भी बिल्कुल लाज हरम से रहे। ने जदी भी मैं मारी छोरी पे फोन लगायो नी, मैं बोल्यो कि बेटा जमाई साहब लड़े वड़े तो कोनी। तो मारी छोरी बोली कि जमाई साहब कई लड़े, मूं जमाई साहब ती लड़ूं। ने मारे घर में मारा सासू जी की ने कणी की नी चालवा दूं, ने मारी नणंद ने तो मूं बोलवा ज नी दूं, ने देराणी जेठाणी की तो मारे घर में चाले ज कोनी, सब ती पहला मारी चाले। मैं कीधो वाह नानी वाह, आखिर मारे नक्शा कदम पे चाली। अब वा तीसरी बाई बैठी थी, वा बेचारी बाई खिसाणी पड़ती पड़ती बोली कि थमार दोई के जमाई अच्छा मिली गया वो, मार तो जमाई की पूछे ज मती वो, ऐसा जमाई मिल्या, जदी फोन करूँ मारी नानी पे, तो वी सासू जी ज उठावे। ने काई के, मूं फोन वात करवा को काई के, तो कई के वा तो कुड़ा आड़ी गई, कुड़ा पे गई। ने मूं कहूँ के कुड़ा पे ते आवे तो वात करई दीजो। पर कदी फोन नी लगायो वो, ने वणा जमाई पे लगाऊं तो जमाई बेचारो हाँ ना को जवाब भी नी दे। एक दन मां नानी ने फोन तोक्यो, मैं कीधो नानी थारा सासू जी थार ती वात क्यों नी करावे वो? तो वा बोली कि कई करवो बाई, थमने शादी करी ने मारी जिंदगी की ऐसी कम तैसी कर दी थी, तो वान कभी थारा जमाई भी कट नी बोले, ढीला ढबड़ाक। मारे घर में तो मारे सासू जी की चाले, ने नणंद, ने देराणी, जेठाणी, ये तो बोलती बंद नी वे। घणी लड़ाकू वो बाई, काई देखी ने मांडो करियो थे। अब मूं तो खिसाणी पड़ी कि अब थमार दोई के तो जमाई हाउ मली गया। तो वा पेली बेन बैठी थी नी, वा बोली कि का वो बेन, फोन करीन थमारी नानी ने कई दे नी, के अलग वई जा, अलग रोटा बणाई बणाई खाए तो अपने कई लेना देना। तो वा बोली के वो बेन जमाई डरे वो, जमाई डरे। हाँ। जदिन तो कतका अलग वई जाता, अबार काई। हाँ। तो दादा, वीडियो कणी हिसाब ती लागो है। चैनल देख लीजे तमारे हिसाब ती, जो राम भावे वो करजो। जय राम जी की।